Levitikas chapta mar 8. Bende Jat olo bong' Moses nowacho, Teri Aron kod wuod pere gi go, kod nanga, kod tum ma iyuto gine, kod adof woki amia pa nis, chwip ariyo, kod tesh achiel woki mugat ma kokuot. Nyo la jolo chich je pach bong' i thigo pa kanyor pa chich. Nyo Moses otimo paka Jat otito ri go, nyo jol loj pach bong' i thigo pa kanyor pa chich. Nyo Moses owacho bong' chich, Me a gima Jat otito ni otim. Nyo Moses okelo Aron kod wuod pere, bende oluoko jo gi pi. Nyo go oketho kuom go jum, bende otuolo go gi tuel, bende oruko go gi nanga, bende oketho kum kuom go. Bende go otuolo go gi ng'wek tuel pa kum. Bende otuolo ng'wek tuel no kuom go kenyo. Bende go oketho um kor kuom go. Bende go oketho i um kor Yurima kod Thumima. Bende go oketho jong kuom wiye pere, nyo bende kuom jong wuon kuom ng'wal pere, ama go oketho sen ma gol dana, iu manol, paka Jat otito ri Moses. Bende Moses otero tum ma iyuto gine, nyo oyuto kanyor kod kis gimoro je ma ido tie iye, bende oronyo gikipiny no. Bende go ogilo kenyo kuom kamim dibiriyo, bende oyuto kamim kod katibe mere je, ama baf kod liend mere, ni go oronyi gikipiny no. Bende go okonjo tum ma iyuto gine kuom wiye pa Aron, nyo oyuto go, ni oronyi go. Nyo Moses okelo wuod pa Aron, bende oketho jume kuom jo, bende otuolo jo gi tuel, bende oketho dhunga kuom jo, paka Jat otito ri Moses. Bende go okelo adof pa amia pa nis, nyo Aron kod wuod pere jonino cheng pa jo kuom wiye pa adof pa amia pa nis. Bende go oneko adof no, nyo Moses otero remo, bende oketho remo no kuom luog pa kamim i suor gi luol pere. Nyo amena paka go okwacho kamim, bende okonjo remo kuom ibiny pa kamim. Nyo oronyo kamim, ni otimi kundo kuom kamim. Bende go okwanyo woko tam je ma tie kuom iyu iye, kod gum ma tie i malo pa liyit, kod iyit ariyo, kod tam mere. Bende Moses owang'o gino je kuom kamim. To adof kod pond mere, reng mere kod thogo mere, go owang'o gime gi mach i woko pa bel, paka Jat otito ri Moses. Bende go okelo chwip ro amia miwang'o, nyo Aron kod wuod pere jonino cheng pa jo kuom wiye pa chwip. Nyo go oneko chwip no, bende Moses ogilo remo kuom kamim i suor. Bende go ong'ado chwip no i didich, bende Moses owang'o wiye, kod didich kod tam. Bende go oluoko yu iye kod tiend i pi. Bende Moses owang'o chwip je kuom kamim. Gime obedo zik miwang'o ro dob mamit. Bende obedo amia motim gi mach bong' Jat, paka Jat otito ri Moses. Bende go okelo chwip man, chwip ma luwono. Nyo Aron kod wuod pere jonino cheng pa jo kuom wiye pa chwip. Bende go oneko chwip no. Nyo Moses olimo remo mere, bende oketho remo no kuom mul pa ithe ma tie i cheng acham pa Aron, kod kuom lwen ma tie i cheng acham pere, kod kuom tiend malom pa liend ma tie i cheng acham pere. Bende go okelo wuod pa Aron, nyo Aron oketho remo moro kuom mul pa ithe ma tie i cheng acham pa jo, kod kuom lwen ma tie i cheng acham pa jo, kod kuom tiend malom i tien ma tie i cheng acham pa jo. Bende Moses ogilo remo no kuom kamim i suor. Nyo go okwanyo tam kod madeko, tam je ma tie kuom iyu iye, kod gum ma tie i malo pa liyit kod iyit ariyo, kod tam mere, kod ech ma tie i cheng acham. Nyo woki tesh ma nigi mugat ma kokuot, ma ido tie i wang' Jat, go okwanyo kwam achiel ma kokuot, kod kwam achiel woki mugat motum, kod wugat achiel, nyo oketho gime kuom tam, kod kuom ech ma tie i cheng acham. Bende go oketho gime je kuom chienge pa Aron, kod kuom chienge pa wuod pere. Bende olodho gime obedi amia pa lodh i wang' Jat. Nyo Moses okwanyo gino wok i cheng pa jo, bende owang'o gino kuom amia miwang'o ma tie kuom kamim. Gino obedo luwone ro dob mamit. Obedo amia motim gi mach bong' Jat. Nyo Moses okwanyo thondho, bende olodho thondho no ro amia pa lodh i wang' Jat. Ropir wok i chwip pa luwono, gino ama obedo thim pa Moses, paka Jat otito ri Moses. Bende Moses okwanyo tum ma iyuto gine, kod remo ma ido tie kuom kamim. Nyo ogilo tum gi remo kuom Aron, kod kuom nanga pere, kod kuom wuod pere, kod kuom nanga pa wuod pere gi go. Nyo oronyo Aron kod nanga pere, kod wuod pere, kod nanga pa wuod pere gi go. Bende Moses owacho bong' Aron kod bong' wuod pere, Twaki reng i thigo pa kanyor pa chich. Bende chami kenyo reng no gi mugat ma tie i tesh pa luwone, paka atito, sano awacho, Aron kod wuod pere jo ma la chamo reng no. Nyo gima odong woki reng kod woki mugat ama ila wang'o gi mach. Bende wiki la kadho woko woki thigo pa kanyor pa chich i ndelo abiriyo, tundo i sa sama ndelo pa luwono mowin otieko rumo. Ropir ndelo abiriyo ama go la luwono win, paka go otimo i ndelo me, amena paka Jat otito ni otim, ni go otimi sudhiri win. Onyo ameno, wila dong i thigo pa kanyor pa chich diochieng' kod wor i ndelo abiriyo, bende wula kano tat pa Jat. Ni wiwo itho, ropir amena paka otit ran. Nyo amena paka Aron kod wuod pere jotimo kis gimoro ma Jat otito gi ching pa Moses.